Watla ka dei ka kamram jong ki nongmihkhmat paidbah ban wanrah ïa ka roi ka par sha ki shnong ki thaw hapoh ki constituency jong ki, hynrei ki nongshong shnong kim lah satia khlem da pynpaw ïa la u nongmihkhmat paidbah uba la shimkhia ban pynpoi ïa ka roi ka par sha ki shnong. Kum ka dak ka jingsngewnguh sngewburom ïa u MDC, ki artylli ki dorbar shnong ka Umladkhur bad Thangbuli hapoh ka Jowai South Constituency ki la pynkup burom bad ai khublei kyrpang ïa u Ma Saron Paswet uba long u nongmihkhmat paidbah jong ki sha ka JHADC. Ïa ka jingïalang pynkup burom la pynlong ha hall jong ka dorbar shnong Umladkhur ha ka 16 tarik Nohprah, ha ka jingdon lang ki nongïalam shnong jong ki ar dorbar shnong, ki nongshong shnong kynthup naduh ki longkmie longkpa, ki samla nalor kiwei kiwei. Kine ki ar dorbar shnong ki la pynkup burom ïa u Ma Saron Paswet da ka jaiñ ryndia bad memento kum ka dak ka jingsngewburom halor ki kam pynroi kiba u la wanrah hapoh ki artylli ki shnong. Lah ban kdew ba ha Jowai South MDC constituency la pynkynriah ïa ki hynñiew tylli ki shnong kynthup ka shnong Mupud, Umsalang, Musakhia, Samanong, Shken Pyrsit, Thangbuli bad Umladkhur, bad ïa ka Thangbuli la pynkynriah sha War East, katba ïa ka Umladkhur sha War Central. U Ma Saron Paswet ha ka jingkren u la pynpaw ba u dap da ka jingsngewnguh bad ai ka jingkhublei kaba kyrpang ïa ki ar dorbar shnong halor ka burom kaba ki la pynkup ïa u. Ngam shym la poi pyrkhat ba ngan shah pynkup burom, nga dap da ka jingsngewnguh ba phi la pynkup burom ïa nga namar ki kam babha hapoh ki shnong ki thaw ki jong phi. Bad bynrap ba kum u nongmihkhmat, ka dei ka kamram jong u ban trei na ka bynta ki paidbah ha kine ki 5 snem kiba la leit. Ïa ka jingïalang pynkup burom la pynïaid da u Waheh Shnong barim ka Umladkhur Ma Wanri Khairiem, bad la ïoh ka jingkren lyngkot na u Ma Rimon Lyngdoh, Waheh Shnong Umladkhur, Ma Yolang Buam, Assistant Waheh Shnong Thangbuli, nalor kiwei kiwei kiba la pynsngew ïa ki kam pynroi kiba u MDC u la wanrah na ka bynta ka bha ka miat bad ka roi ka par jong ki shnong. Kamwa sñiaw rit ka mynsiem, kamwa ong nga sa chisien, kamwa pan map, hei juh i por le, kamwa ai khublei ya baroh ya ka chnong Umladkhur wa ka chnong Thangbuli. Ka chnong Thangbuli wa ka chnong Umladkhur kiwa da pynjop ya nga na kani ka election ko da dep, wa ka chnong Umladkhur hi wa ka chnong Thangbuli, ha ka por yong nga, i pynyoh phi ti maya ya nga, wa i wam tip de wow ong, ne wam tip de wow khana. Neibha na kani hi ka chnong, ar tylli ki chnong, phi la jan kan mo bha phi, nga batan dang lin ne ya ka, boy ong phi batai start ne. Hynrei nga yo wa lada khur u ñi chadien, cha wa da dep, wa ka chnong Thangbuli, wa ka chnong Umladkhur. Lada khur u ñi chadien ka mong ngai pi cha ki party kiwa phær wa phær. Ka chnong Thangbuli, mar ya poi hi chani. Kim pait de ki yow bru, ne pait de ki ya ka wi tuan ka party, ki kan mo ba ki ya ka bom. Kat chwa lai bi, dang em bom e pait yow bru ne pait ka party, hynrei ha ka chnong Thangbuli wa ka chnong Umladkhur tæ, pait ba ki ya ka bom. Hynrei manda poi ne hai ni, manda poi ha ka chnong Thangbuli wa ka chnong Umladkhur, manda poi ya nga, yo skhet waroh maling tiga kata. Wan, kawa wan pynkylla. Ya kani ka chnong Thangbuli wa ka chnong Umladkhur. Han bi amar ya poi ya. Mem de pait skhet ki ya ka party, de pait ki yow bru. Pait ki yow bru. Ya nga, hai ti por jan wa ong kiwa. Yo suk. Ko suk rkhai Ma Saron. Jan hei ti por. Man nyngkong da kani ka chnong yong ma phi. Hadooh i por. Hadooh wa man skhet ka jingjop. Tæ nga le nei suk rkhai yong phi. Dap dei mynsiem wa sñiaw kmen. Wa pyndap dei mynsiem yong nga. Thoh lad, thoh luti wa kamon. Wa pyndap pynbiang. Wa pynkot. Ya kini ki ar tylli ki chnong. Kamwa yo wa phi hi da man phi kiwa maya nga, nga kamon wan thoh lad o wa maya phi. Maya i phi. Nei ti daw nga le da thoh lad thoh ti wa wanrah ki scheme kiwa phær kiwa phær. Nei hei ni khlem poi pyrkhat. Wa yo i bang ya ka tai ka flex ko me tai halat. Wa wan sakhi ya ki scheme ki da i da pynhap ha kani ka chnong. Ha kani ki ar tylli ki chnong. Ka scheme hi, bun hi ki u da dep hi, hynrei ym pu em hi ki tai ka flex le, hynrei ma sñiaw suk ka than ne, ym pu pyrkhat u yoh wa kam kani ka program wa daw chna phi, wa ki flex wa pynyoh phi, wa ki scheme ki da dep hi. Dang bun bha ki scheme, kiwa lin ma, jan u kam ki discuss u phi, hynrei jan u riu e khublei, tæ yoh yoh du kat ki tai do ni. Tæ, ngai ajan phi le wi bo wi, ne ka wi pa ka wi wan sakhi phi ai tæ. Iwa em ba, iwa nga kam u bru, iwa em ka mynsiem wow yarap, iwa da dep pynsñiaw, da ne iwa da dep pyndap phi nga, da dep yarap i phi kat ka cha i ko. Yong nga, kita to kam ong nga, da wi ti wan ktien, ka personal scheme ko wa, semen semen ki ong phi, ha, gi u ong, nang yoh wi bro, tang hynrei, ki wan pyndap wan pynsñiaw, yoh wi bro. Em hi ki bynta kiwa nga nang yoh wi rap le, no kiwa em ki wan pan le, ki nang yoh wi rap. Tang nei ti daw, ne to wan ni, ka wan biang ni pi sa chi sil, wan ka wan pan ma, ya ki ti ki wan yoh wi rap. Khublei chibun wan ya phi kiwa da dep yarap ya nga. Sa chiwi wan le sñiawsih wan ong, wa ha kani ka kynti ko ym yoh de wi em bynta lang wa phi, ha kani ka election ko wa da wan. Tangwa kynmaw phi, nga hi to u em ki ti mynsiem wow yarap ya iwan, iwan i khon yong ka chnong, ne u em i tæ mynsiem u yarap ya u rup u suk, u em i mynsiem u yarap ya ka chnong ka thaw, da da nga myntu u ong ma hani, u e khublei ya ka chnong Umladkhur wa ka chnong Thangbuli, u ym yoh de em bynta lang u phi, hynrei i mynsiem yong nga wow kynmaw phi, nei ni chikhmat, wa ka constituency yong nga hi ka Jowai South constituency, dang em hi ko, hynrei ki chnong yong phi, man ki ko em de. Tang nga raw i le hi sa chisien, na kani ka Jowai South constituency, lada poi hi bor, lane lam poi hi bor. Ong dei mi ti wan ik tæ lada jop, lane lada rem ale. Wow kynmaw phi, i maya ya phi, maling phi. I maya ya phi, lada wan ot wan nam phi, changa, kat ko cha i por, daw yarap i phi. Nto ne to ka sien, ne to ka sngi, ka ong chairman to ka sngi khat do. Hynrei kat dang im hani sla ka daw ko thai, kani to ka sien, ko wa demand ka gam ka sien, ko wa nyngkong. Ko yoh i khublei ya kani ka chnong. Ar tylli ki chnong, ne bha, na do ko jop, dang ne le facilitation. Ne bha, jisket mare jop mare le. Ta sñiaw suk wa hadooh kattæ, kattæ wa lo da ong dei wi twa di ktien waroh hi ki chnong. Ne waroh hi ki, ha ki constituency kiwa phær, kiwa phær. Kamwa ong na ha kani ki chnong kiwa da dooh i katu phra tylli ki chnong. Ka Mawpud, Umslang, Mawskia, Samanong, wa ka Chken Pyrsit, wa kani ka Thangbuli, Umladkhur, ynñiaw tylli ki chnong wa ong. Tæ, em cha ki wi twa ki paralok MDC ar wa kyndi tylli constituency ki la da yabun hi yadooh ki. Ye wa ong jan ki chnong, da ki spah tylli ki chnong, kiwa da yadooh i kam ki MDC. Wa hai le i ka. Hai wa ya pia ya kani constituency, wa ya le ya kani delimitation. Tæ sñiaw suk jan waroh. Na ki tæ ki 100 tam wa ong ki chnong. Mem ki wi wa le jan kiwa tip. Ko e khublei yow pynchong yow u MDC. Hynrei sñiaw sarong wan ne hani, wa kani ka chnong Umladkhur wa ka chnong Thangbuli to, ka chnong ko wa stad, ne kiwa stad tam, u burom, ya u leh bha ya ki. Mong u burom phi ya nga, hynrei burom phi yow wan yow wan, u leh bha ya phi. Wa mait sian wa, mait ajan wa tong wa, u leh bha phi, da ne burom phi dupat ya nga. Kat kiwa wan hapoh kani ka chnong ka thaw, ko maya ki ong nga ki ong phi, kynmaw ne ni chikhmat. Lada jia kam kani, ka khap, ko yadooh biang, sñiaw bha, ya kita ki daw wan dai. E kam kani ko da e khublei phi ya nga. Ye u ong, boi em leh bha kita boi daw chrai phi. Hynrei ham chrai. Da da leh duk ka chak ha leh. Man phi kiwa to, kiwa leh bha to. Kani to ka burom. Ka burom ya phi ki chnong Thangbuli wa ka chnong Umladkhur. Nga sñiaw wa lada klam re leh sñiaw wa kamwa. Mi dei ya, ma sñiaw wa ai, ya kani ka chnong kum ya ka ma ya phi. Mkwa deiwa klam pynjrong. Chwa wa chong ma sa chisien, e khublei ya phi waroh, ya ki nongchong chnong yong ka chnong Thangbuli wa ka chnong Umladkhur, wa hanlada ym yoh de wi emlang le wan ne hani kam ka dak wow e khublei. Hajooh i por kam ka dak wow e ka kit pok kit wiang, wow e i phi kyrpuk kyrdoh. Wa lada ym yoh wi emlang le, e wa u tre ki rot kynrad, u e wi phi i chait i tram, wa neini chakhmat, lada ym yoh wi em bynta lang wa phi le, ngait skhem wa manda ha kani ka election kawa daw wan, yoh ti wa u pre stem hi na liang yong nga semen semen de wa emlang phi, ne mi u ong boi phi le. Mynsiem iwa emlang yong phi, hynrei man sñiaw kamwa em bynta lang phi wa nga. Lem bai em i mynsiem yong phi, yow man biang nga u nongjop ha kani ka election kawa daw wan, yow yoh biang i u ya cham kam ni, hanlada ymtoh de u MDC na kani ka constituency, u kyrmen ya ka ma ka. I kam kan kam ya wa chnong hi di por ka u pi song i ne ne chintu rong i klam i u klam di mynta i semen, re klam mynta i ma chnong chnong. Tæ kini ki scheme kiwa Ma Saron le u, le u ne mynta i ma chnong chnong, di yoh u pi income. Kam tam eh ni por ko am pau ko wa sewa u khu na mynta Ma Saron. Mar cha ong i u ni kantin. Kani kantin kiwa i ka na chnong Umladkhur da bun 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 ki snem. Sa i ki 15, 20 snem ki MLA da lai, ki MDC da lai. Tæ kani ki um toh u income du hapoh, hapoh, tæ ka, hapoh ka du thaw khi, thaw da bru hapoh kor. Hapoh da lum kor. Tæ katæ toh u um ka income du ne bha du lai chariat charam, jingchitom ki bru. Tæ oi Ma Saron, Ma Saron kani toh kawa khmat du, kani toh kawa khmat du, u le mi mynta ka chnong katæ toh kani income du. Ba u bru yow di um income du mane sa pyrthai. Tæ katæ toh income du, tæ Ma Saron le chnong mi kani, pynem urlong mi kani, tæ ka siki lai waroh nongchong chnong i mynta kani, tæ kani jingleh bha Ma Saron u nang i kam i chong ka thaw, u nang kyrpad i ka saw Jowai hi waroh wi, ya ki chnong thymme ko psiah ka chong saw Jowai, u nang ya peit, u nang ya khmih jing Ma Saron ka nang ba u bru ym klam u chibun, re ki kam man jrong ki kam yong u. Tæ sñiaw mo chibun yow Ma Saron wa da em u hini san snem, du yoh le i jingleh bha yong i poh chnong da ki bun ja ki jingleh bha, nadooh ki skur, nadooh ki yung mene, nadooh ka kam chnong kam thaw le u em chirup chirup. Nga sñiaw ha kini ki chi, so san bnai ya chem le, kat wan hi rap ngai ni por, he to u tu skur i pat sla le. Tang pyrkhat le, pyrkhat le yong nga semen le, em than de ki artem le tem tem tip, wa mi de le khai jingleh bha yong u. Tæ nga sñiaw ini jingyajoh yajan yow Ma Saron hapoh chnong le sñiaw ymtoh de kam u bru na bar chnong, le sñiaw kam tre chnong hi ne. Tæ katæ ka jan yajan u ki man bei man pa le sñiaw yow katæ ka kam pariak parom le yow, yow phær ne ki bi tang. Nga ya kini ka jingya de yong i tre chnong u mut u man ka chilynter hi. Tæ da um em de u le ni constituency yong i mut katæ ka jingya maya u daw em ka junom la junom. Ka chnong ka da yoh ka da ki khmat ki yong ka, bad kam jule kiwa em ne hapoh ka constituency ki yong i da yoh ka da ki khmat ki yong ki, wa da leh bha ne bynta yong i, kam ka chnong i waroh kawi. Tæ kini ki scheme kiwa u da kreh chitom u, da pynyoh i kam ki nongchong chnong, da yoh i u yoh, kat wa dang sah, ka nam ka yong phi toh u nang ku ka, kat wa dang sah kani ka pyrthai. Kini ki matti ki yong phi toh u neh ki haduh wa kut. Wang yow Ma Saron pun jingleh bha i tha ka skur, ymtoh ka skur. Kam chnong kam thaw le. Thra waroh, waroh ka ba yow phi, di khmat yow phi. Tæ, ne liang yow nga kam u chairman, tæ ka mon yow ong ni Ma Saron, mo yow ong da tang kwah chi u lai biang. Ni bha da dei le sorkar, pynman se tæ kam, tæ chong sorkar mo, i da kam, kam se da for i food spot. Ong ba yow ba, ka ong kam ni dep, da lu na ha spot. Tang mo yow kam mut yow lu sem lo wan, food spot kam yow ong tæ. Ong phær tæ to iwa le, wa le sorkar. Tæ Ma Saron chong bha, am so phær i to i le, le yow wa le sorkar. Tæ kyrmen ni da wan yow, bu biang smat kam yow man ni. Nga ai khublei shibun ki bok ki rwiang ia phi, Bah Saron, ba phin ne kiew shaphrang ha kawei ka por, bad na ki bok ki rwiang ba U Blei un don kat lem bad phi, na kano kano ka por, ka ba phi don bad kumjuh ha ka trei, bad kumjuh ka koit ka khiah jong phi, don kat lem bad phi. Tæ na ka liang ka ba nang jong ngi, tæ nga kum ki longkmie, ngi ai khublei, kyrpang ba ngi la dep ialang meeting, lang mynnin tæ ki la ong ba kin ai ki bok ki rwiang ia phi, kum ka seng longkmie jong ngi ruh, ngi ai ki bok ki rwiang ia phi.